Mba er mba Aôndo, ne mba nena nyian? Yô, shi ver nen ato. M za fa kwagh ugen ken Bibilo u a doo kpishi yô. Me de, me va fese shi me va ôr ne kwagh ne. Tsô, Mose due a ior i Iserael ken tar u Igipiti, lu van a ve u una za ar a ve ken tar u Kanaan, pe Aôndo yange vande tsuan ne, una yem a ve la. Nahan i lu Mose Aôndo tindi u da eren kwagh la er ne nenge ken alam agen a yange m vande eren lamen a ven yô. Ne zua a mi er yange m ôr kwagh u mdugh u ior i Iserael ken tar u Igipiti sha tahav mbu Aôndo man hemen u Mose, shi m ôr ne kwagh u mar u Mose kpaa. Nahan nyian ne, kwagh gen er u m soo ôron ne kwagh sha mi yô. Er Mose due a ior mban lu van a ve yô, shighe ne ve lu a nyôr ken tar u Kanaan, pe i gba pe ve za nyôr ken tar u i lu iyough man atumbabua man akaa a doon tseegh a lu ker, Aôndo yange sôr ijiir la ver sha ci ve la ga, ve lu a nyôr ga. Nahan Aôndo kaa a Mose wener, a va, a unde sha uwo u Sinai, nahan wen ngu a kwagh u ôron a na. Un soo va na un atindi a una va a mi yô, ior mban ne ve nengen sha mi, ve kuran uma ve sha er ve fa ieren ve hii shighe ne yô. Nahan una tese ve igbenda i ve eren ayol a ve yô, shi igbenda i ve civir un yô. Nahan Mose, yange u ôr Mdugh ityough ki sha 24 la, Mose yange mough u unden sha uwo u Sinai ne yô, u ôr u hii ken mkur u ityough ki la, bee m ivur i sha 11 la je, u hii u zuan a mi. Aôndo kaa a na a yila mbatamen kpaa, a lam a ve, ve dondo un zan zan ve va tile shin kpe uwo. Nahan wen di mase kôndon sha uwo. U hii u yemen la kpa yange yem tswen ga, yem vea wanakiriki na, Yosua, wan u Nun. Nahan kpaa, ikpilighyol i Aôndo yange va lu sha uwo la dindee, inja ibeen i kir cii sha mi nahan je kuma ayange ataratar. Nahan yange i sha utaankaruhar la yô, man Aôndo mase duen a usu sha ityough ki uwo ki la, sha ashe a mbatamen mba Iserael man ior i Iserael cii. Nahan maa mase ngohol Mose ken abeen la yemen a mi. Yosua u yange za vea na kpa kera da yem sha la u da nengen a Aôndo ga, lu shin kpe uwo tsô, kpa kera lu hen pe ior i Iserael ve lu ne ga. Bibilo kaa a vese er, yange Mose yem u da ngohol atindi ne yô, ior i Iserael ve va kaa a Aron, u yange Mose undu ken ijime ne. Sha ci u yange Mose lu yemen a kaa a ve yô, un ngu undun ve a Aron man Hur. Nahan aluer ka ijir shin ma zayol ngu kpaa, ve fatyô u lamen a Aron kua Hur. Nahan ve kure ve ijir la, wen yô, una za, una da lam vea Aôndo man una hide. Shi yange mough yemen kpa lu sha ashe ve je. Nahan Mose yemen yô, ior mban ve va kaa a Aron er, Mose u yange due a ve ken tar u Igipiti ne kpa, ve yô ve nenge er da tsa yum, ve kera fa kwagh u a za er un sha mi ga. Nahan ve a er ve aôndo u vea civir yô. Aron kpa maa venda ga. A kaa a ve wener ve yem, ve za dugh inyaregh mbi zenaria, mbi yange ve lu duen ken tar Igipiti ve, Aôndo na ve zua, ve wuha mbayev vev iyol a mi kua kasev vev la. Ve za dugh akaa la, mbaabim kodi kua ihwe u yange ve wuha iyol a mi la tsitsa cii cii, ve va a mi. Nahan ior mban za da dugh uzenaria mbala tsitsa tsitsa va na Aron. Nahan Aron gba zenaria ne shin atse. Gban shin atse yô, maa maa wan bua a mi. A yila mbatamen mba kua ior Iserael er ve va nenge ase kwagh u un maa a zenaria u ve va na un sha ikev ne. Nahan ior mban mba ve, mba va nengen a mi yô, u ôr takerada u Mdugh u ngi sha yilan er Ekesodu ne, ityough ki sha 32, ivur sha 4 la. Ior mban mba va nengen a wan bua u yange Aron maa sha zenaria ne yô, ve kaa er: Iserael, nenge nen, ka Aôndo wen u a due a ven ken tar u Igipiti je ne. Nahan mba ôron kwagh ne yô, Aron kaa a ve er: Ka sha mi. Yô, ve yem. Nahan kperan la ve mough, ve va pepe a er iniongo i civir Aôndo ve ne. Ior mban mba yemen yô, Aron tar atse a nanden nagh sha mi. Nahan hii kpekpe pe wan bua la i maa un i ver la. Nahan ior mban tu tu tu, ve due, ve va a kasev, ve va a ilev, ve va a akaa a va nanden nagh, hile Aôndo ve u i er sha ihwe ve man akaa a yange ve wuha iyol, ve wa ken ato, man ve wuha iyol a mi u duen a mi ne, sha zenaria ne, ve va a akaa ne, ve va a ikav sha ishigh ki Aron, man ve gba va civir wan bua ne, er ka wan bua u a lu Aôndo ve je ne. Nahan er ve lu eren kwagh ne yô, Aôndo gema kaa a Mose sha uwo wener, a hungwa fefa. Gadia ior nan mba yange due a mi ken tar u Igipiti ne, ve er wanbua, mba civir un, ve gba er mba civir un, er ka Aôndo ve u a due a ve yô. Nahan u ôr ha ityough ki sha 32 ne, ivur sha 9 la, Aôndo kaa wener, mimi je, m nenge ior mban ka mba taver ityough, man shi ungwan kwagh ga. Aôndo iyol na je ne. Nahan ivur i sha 10 la, a kaa wener, ma un tim ve, u za hemen a ker, ma un tim ior mban. Ma un tim ior mban cica nahan, ma i mase shin Mose wen tswen. Nahan ma un er Mose ma a hingir ikurior. Gadia ior mban nahan ityough ve ki taver ki la ki ngir ior. Sha ci u mba ve cir asema, mba ungwan un ga. Kwagh ne yange doo Aôndo ga kpishi. Mose gema di zamber a Aôndo, kaa a na wener, gba den tsô. Gadia a nenge, aluer tim ior mban ken taaikyôngo yô, ior vea kaa je yange za da due a ve ken tar u Igipiti wener una va tim ve. Yô, a lu u za tesen ve tar u doon er ve nyôr ve lu ker ga. Shin ve za ve da lu ken atsan a yange ve lu vaan er ior Igipiti ngi nan ve la cii kpaa, ka kwagh u mimi yange Aôndo ve ne soo u eren a ve ga. Hemban cii je Aôndo a umbur yange vande tôndon zwa a Aberaham kua Yakob man Isaka wener una lu a ior nav, una lu a ônov mba ônov mba ônov mba Aberaham, nahan ve samber sha tar cii, ve iv tar. Aôndo a gba den kera tsô. Nahan kpa ishima yan i doo Aôndo ga cii. U ôr ken mkur u ityough ki la, Aôndo yan kaa wener una va na ior mban bouange. Sha ci u kwagh u ve lu vihin un ne, una ta ve bouange. Nahan maa Mose maa hungwa, gba hungwan. U fa Mose yange unde ha uwo ne, a yan tsa kuma ayange nahan 40 sha uwo. Nahan ior mban ve nenge Mose ga ayange 40 ne, maa tume ve iyol, ve ker ve, ve kera fa kwagh u da er Mose sha uwo ga. Mose hungwa yô, maa va nyôr hen pe Yosua lu ne. Yosua maa gba kaan a na wener, u vea hungwa shin inya ya, ha uwo ya, u hungwan sha uwo sha la, maa gba kaan a na wener, ka nyi ayôôso u ungwan ken afo nahana? Ior va ta ityav sha ior i Iserael ga ga? A kaa wener er, or ta ityav, ior va ta num sha ior i Iserael ga, kwagh môm er ve ga. Ka ayôôso ve ve lu eren ye. Shighe ne yô, anmgbianev av, ior i Iserael er iniongo, lu maa kwagh, vinen, maa civir wanbua, ve na iniav mbi bem, iniav mbi akaa kposo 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 ve yô. Ka Aôndo ve u yange due a ve ken tar u kpan ken Igipiti je ne. Yange Mose va nyôr shin afo yô, nenge er ior mban lu ember aôndo ve ne nahan, kwagh la yan vihi Mose je. Mose gema tindi Aôndo yange nger sha ihôwe na ne, ikpande ihiar, yan gema tindi la nahan maa dua, i kpe woo. Sha ci u yan ishima vihi un. A pine Aron er ko, er nan ve u tese ior mban wer kwagh u ve lu eren ne ka kwagh u bo ga? Kwagh u ve vihin, u vihin ishigh ki Aôndo ga? Aron wener a nenge ior mban ne, ve taver. Sha ci u un nenge er una er nahan ga yô, shin a va lu nena o, kpa ior mban ve taver asema. Nahan ka kwagh la un kpa un ungwa imo ve, un ngohol ihwe zenaria yô, ve va na un la, un gba un er ve wanbua ye. Gadia ve kaa er, Mose u yange due a ve ken tar u Igipiti la kpa, ve kera fa kwagh u da er un ga, ve kera fa mlu na ga nahan, una er ve aôndo ga de. Kwagh ne yange vihi Mose. Nahan ne fa kwagh u yange Mose er? Mose yange kôr wanbua la, tôô wanbua yan i er sha zenaria la, yan wua. Wua wanbua la haa shin mnger na ior i Iserael cica, hanmô u nan ma. Mba man mba been yô, a kaa wener, anti or u nan lu hen afo ne, shin nan lu ken atô u ior i Iserael, u nan lu sha ci u Aôndo yô, nana due nan tile ken ve na. Tsombor u Levi cii yange u due u kohol Mose ken. A kaa a ve wer, hanma or tsuwa sanker u nan ken iwenge, nana nyôr shin afo. A lu huror shin anmgbian shin anti or cii kpaa, nana wua nan, u nan nenge a mi cii, nan wua nan. Sha iyange i ngin tseegh, yange ior mban nyôr shin afo, ve wua ior kuma nahan dubu utar. Hi kwa môm tseegh. Anmgbianev ve anmgbianev, ahuraior kua ahuraior ve, ve ior i Iserael ayol a ve, sha ci u ityough ki taver, sha ci u kuran tindi ga, sha ci u eren asema ve ne. Nahan yange i bee kwagh ne yô, yange ishima Aôndo mase kaan wen, wen una wua ior mban hegen ga, una kera tim ve ga, er Mose ôr nahan. Kpa ishe mber nahan Aôndo yange ta ior mban bo angev. Mba er mba Aôndo. M ôr kwagh ne yô, me kpee. Mo kpa m hen kwagh sha kwagh ne. Ityough ki taver ki doon ga cii. U i fa u zan zan i va kaa er we or ne, shin we wankwase ne, shin we kwase ne, shin we wanye ne, u taver ityough kpishi u ungwan kwagh ga, ka kwagh u dedoo ga. Hiihii Aôndo ishima kera doon a ve ga. Man i lu Aôndo u due ve, imura a da kôr kpaa nan mngerem, man kpa lu kuran ve pepe man tugh. Shi ijen i kôr kpa kwagh u a gbe a mi la, avur a gba ve ya kwaghyan. Nahan hi fele fele ne nahan maa, Mose yem yô, ve kera nenge na ga, ve fa kwagh da er Mose sha uwo ga, nahan i na ve aôndo ugen. Ngun kpa ka kwagh u se hen sha mi. Shighe u se kera fe mlu wase wang ga, shin se fe kwagh lu zan hemen ga, wea lu ken makaranta, a lu taver we, shin akaa a lu zan hemen ken tar wou la, a lu tsumen we kpa, u tôôn we u er kwagh sha tahav u iyol you yô, a er be ga tsô u va gba ken kwaghbo. Me yô ka kwagh m hen hi kwagh i ôr se ken Bibilo, ken takerada u Mdugh ityough ki sha 32 ne je ne. U hii ivur i 1 la zan zan u da kure. U zua kwagh u se ôr nyian ne. Kwagh u sha uhar yô, aeren ase a fatyô u vihin Aôndo ishima. Ka Aôndo tseegh ga. We ngu ken makaranta nahan, i nan tindi hin makaranta wou, i wan tindi shin makaranta wou la gaa? Nahan ka a wa tindi hin makaranta er mba er ve de duen ga, mba er ve de da numben hima field ga, mba er ve de lun sha makaranta hin shighe ne ga, shin shighe ne nahan mba er ve hide shin makaranta na, we ka u wa ikyo sha tindi i we la kpa. Shin hi nongo u Kristu wou la ka u wa ikyo sha tindi i we her la kpa. Shin hi tar wou u lu la ka a wa tindi nahan u kura tindi la kpa. Kwagh ne ka kwagh u vesen. Hen nen u kuran tindi. U a lu u dedoo man u vough yô, kura nen tindi la. Kwagh ka una hii u nzughul se tsô se gba keren mbaaôndo wese, se gba keren atôakyaa, se sôr kwagh za iyol wese la. I kera lu sha gbenda u Aôndo a vande tesen se la ga. Ngula kpa se gba se lu a ishima i wan, u ngu ungwan ga? We kpa lu a ishima i wan, mo kpa m lu a ishima i wan. Kwagh u vesen yô, aluer u ngu hemen, u ngu head boy, shin u ngu head girl, shin u ngu ki nongo u Kristu u hemen ior, shin ka ki kasua u lu, shin pe u lu la cii, a ior mba u lu hemen ve la, shin u ngu teacher, u ngu tesen mbayev mba kiriki la, ungwa imo i Aôndo, de ungwan imo i ior tseegh ga. Imo i Aôndo i hemba u imo i uumace. Je na Aron shin a lu cian wen a va wua un. Hingir lu eren wan bua, ior mban va zua zege angev, shi ve vihi Aôndo ishima ker. Hemen yô, ngu taver. Kpa tindi u a lu u mimi man u jighjigh la, dondo sha tindi la, shighe u u lu hemen ior yô. Ne mba ungwan ga? Tindi u a lu u dedoo vough man a lu u bo ga yô, dondo tindi la. Kpa kwagh u a hemba akaa ne cii yô, me akaa môm la ve ne. Wea lu a fa Yesu ga yô, ka shighe je ne. Wea vande fan Yesu yô, taver a taver ishima. Mo kpa wam kwagh we mo m taver ishima. Ka nahan ga? Kwagh ugen yô, ôron nen Bibilo. Ka hen la u zua a tindi man akaa doon man kwaghwan man u nenge dooshima u Aôndo a lu a mi sha ci wou man sha ci wam ye. U ungwa ga? Yô, wan u Aôndo, lu nen dedoo. Saa shighe ugen shi me va her a ven, ne ungwa ga? M sugh ne.